पाच बापेरो छोरा एकलो जगेन पोसरो। शाबास रे। कच्चौ। कच्चा। एक छ टोपी येत। टोपी कच्च लेनो। टोपी छ। आव, आव। टोपी छ। कच्च लेनो। बामण बण्या घोळ घाल दिने एक। हा, बामण बण्या। आर समाजेर दिशाभूल करो मत। समाजेर दिशाभूल करो मत। हा, हा। नाम भजो नाम। नाम। जीवण्याम सद्गुरु करो। नाम भजो। जीवण्याम सद्गुरु चाय। कोटी उदार वेदाव। ए पृथ्वीर वात, सूर्यार वात, केन केन सोबच? आमदारेर पीएन सोबच काई वात? आमदारेर पीएन सोबेनी वात। कशन सोबिये? पण कादंबरी लखेवाळो चाव। शाबास। संशोधन करेवाळो चाव। वा, वा, वा। हम संशोधन छेनी। हाँ, हाँ। हम नाम भजानी। वा, वा, वा। पण खुदा तेरी लाठी आवाज नहीं देती। कहाँ लगती? चोट मालूम नहीं होती। मारच कोर। हाँ। एका ठोकाती अर्धांगवायू। कर्राई नाम भजो कोनी। हाँ। कर्राई समाजेर दिशा भूलत। कर्राई सुनो बोलो। मारो ठोका भगवान। हाँ बे। खुदा की लाठी आवाज नहीं देती। अन कहाँ लगती? चोट मालूम नहीं होती। वेगो अर्धांगवायू। अन पच देवेन भजन, हे काय काय रे, पच कशी आहे? पच कशी आहे? पच कशी आहे? आंगड्या भजोच कोनी। आंगड्या भजोच कोनी। पच कशी आहे? अन पच कायची घरी लोटांगण वंदी डोळ्यात पाहीन रूप तुझे। पच काही काम आहे हो। असे आमदारे फामदारे पीए खिशेम छ। खिशेम। सामळन ल कूचू। हा, डॉक्टर छेनी। डॉक्टरेन पूछो क डॉक्टरेन। डॉक्टर। डॉक्टरेन। हा। सुई दे सारू जायचू। हा नी। सोबतच। पण सुई कद्दूचू। नाही। जेर काई मूळव्याध चटचट करच। हा, वर ऑपरेशन करत ही। मूळव्याध जेन बेसे देईनी। हा। वते ती उठन स्टूलेप बेसच, स्टूलेप ती उठन हेट बेसच, वर मूळव्याध चटचट करच। अरे, बेटो बेटो पिसा कमावतो टेबलेप, बेटो बेटो। डॉक्टर छेनी हो। हा। बेटो बेटो कमावूचू। हा। भजन करणो धर्म छेनी। भजन करणो व्यवसाय छेनी। एक शोकेती भजन करत। भजन करणो दिशाभूल करणो छेनी। हा। भजन बोल्यू प्रमाणेती। वा। भजन बोल्यू पुरावेती। पुरावेती। शाबास। जमीनेम 70% पाणी छ। हा। 71%। 71% पाणी छ, 29% जमीन छ। जमीन छ। सूर्यान ग्रह लागेनी तो गराण लागत कोनी तमारी एवढी? गराण, गराण। सूर्या काय अलग अलग सगाई? चारी जोडी लागत। का गराण लागत पछ? वजाळो का कमी वछ? तो बापू, ओतरा मालूम छेनी हमें। का वजाळो? आंधारेन जाताणी ठोकर पडन, ठोकर लागन दात पडावगो। तमनेन भजन कळच? आव भजन। भजन कळच तमनेन? आवच काही। काई बोलणू? समाजेन किन ले जाणू? शाबास। समाजेन काई शिकाडू? हा। तमार सरीक लोक जरा असे समाजेम केन लग जाय। तो? सवारी ये जान जवान तड़पदार युवान जो पोरी पोर्यानो काई? देव प्रति विश्वास वड जाय। देव प्रति विश्वास बढ़ जाय, लोक बकरा कोनी काटे सवार। कसं? कशान काटे बकरा तम? कशान आवडा? विश्वास छेनी? हा। काईतरी चमत्कार छेनी? काईतरी श्रद्धा संत काईतरी अनुभव छेनी? हा। करतानी यात्रा दूरे दूरेती आये छ लोक। हावनी। ये तो खरोच को बेन, पुरे हुडीवाळच सगळं येतं। पामण बी छ। हुडीवाळच सगळं येतं। बाई, पामण बी छेनी। बारे गामेर पामण बी छ महाराज। हाव। समाजेन काई दिशा देणू। शाबास रे। देख, मार वत डिलिव्हरी हुई कोनी? हा। मारो पेशंट। हा। म दवाखानेम लेगो। काय, स्वतः? वत मुसलमानेर कोरी। हा। वत बौद्ध समाजेर कोरी। वा। वत बेलदारेर कोरी। वत घिसलदार कोरी। वत गोरमाटीर बाई। वत गोरमाटीर बाई। वा। मारो पेशंट। हा। ए बाजरेरो अन वोर लोई रो छु म। शाबास। ए समाजेर जात पाणी रो छु म। हावनी। पण मार बाईन डिलिव्हरी ही। वा। वोन छोरा हियो। हा, हा। काई केन रोई छ? छोरा। छोरा। काई केन रोयो? हुआ, हुआ, हुआ। हुआ। मुसलमानेर कोरी डिलिव्हरी ही। हा, हा। ऊ काई केन छ? ए माँ, मुझे बहुत भूख लगी है, थोड़ा सा दूध पिलाती क्या? हनु की काई? मुसलमानेर कुंडीरो कुंडा हियो जको सुदा हुआ, हुआ। घिसलदार कोरीन हियो जको हुआ, हुआ। तमार सरीकेर याडीन निरा छोरी छोरी वे मेली। वाह। तम ये मुसलमानणी। हा। तम मुसलमानणी नी है। हा। पण मुसलमानणी विचार कीदी। वाह, वाह, वाह। येरो ही छोरा हुआ हुआ कररो छ, मारो ही छोरा हुआ हुआ कररो छ। शाबास। पण मार कुंडी येर याडीन दिने, येर याडीन देनतानी, येर याडीर कुंडा म ले आई तो काई हो गेला? हा भाई। वठारला मेली तमने। बदला, बदला। खरावला मुसलमानेच छो तम। वाह। काय गु? म तो फिसकायरच छेनी। हा। विषय दे मेले ते तो गुरु मोठो के देव मोठो। वाह। सिद्ध करेरो तो भजन। हा नी। असो तो खूप बोलतो तो। कमी बोलतोय नी? हा? वा, वा, वा। करन भजन को। पाच बापेरो छोरा ये चालो जगेन पोसरो। पाच बापेरो। आओ, ई केरतो नी। हा। हुडीनी एक बाप। हा। उमरीनी एक बाप। शाबास। कर्नाटकीनी एक बाप। हा, हा। आंध्रानी एक बाप। तेलंगणानी एक बाप। पण म पाच बापेरो छु। बापरे। ई पाच बापेरो छ। कतरा बापेरो? पाच बापेरो। ई पाच बापेरो महाराज। हा। सोपा छ काई? सोपा छेनी भजन। पाच बाप छ महाराज। पाच बाप छ मन। हा। छोरा एकलो। हा, वा। पाच बापेरो। वा। छोरा एकलो जगेन पोसरो जगेन। पोसरो। पण कुणसे बाप? एक मिनिट। प्राण या बार। पाच बापेरो। प्राण, अपान, व्यान, उदान, पाचवा तो समान। ये पाच बाप। ये पाच। ये आटोक्याम आव छ। हा। ये आटोक्याम आव छ। हा। जना सोहम पवित्र परमात्मा श्वासोश्वास चलाव छ। हा। जना श्वासोश्वास चाल छ। हा। तम हम बेटे छा। हा। बेना, बेटे छा क धासरे छा? केरी म्हणे तिको, बेटे छा क धासरे छा? बेटे छा। बेटे कोनी, से धासरे छा। कुण बेटो छ? धासरे छा। पण केती धासरे छा? आयुष्येती। हा। हा, हम धासरे छा। काळे धोळे उजळे कतरा मोजरे छा। असे बापेरो। या। पाच बापेरो। अब करो काई, चालरे छा क बेटे छा? चालरे छा। दनेती दन कमी वेरे छ। आयुष्य खंडरो छ। आयुष्येती धासरे छा। मार मुंडो केवडी छ? तमार मुंडो केवडी छ? तमार मुंडो केवडी छ? ए महाराज, तार मुंडो केवडी छ? तार मुंडो, अरे तू अतरा दिस काई? तू भजनेसारू आज कोनी, निस्ता बोटी खायेन आयो तू। हिरामन संघ राठोड। हिरामन संघ राठोड, रेवाळ ब्रह्मपुरी तांडा हिंदू समिती, 21 रुपया, उप मानवाचा धन्यवाद। बेटीमन समिती आशीर्वाद। चालू विषय सुरुवात, चालू विषय सुरुवात। गणेश जाधव हुडी। गणेश जाधव हुडी हिंदू समिती, 21 रुपया, उप मानवाचा धन्यवाद। बेटीमन समिती आशीर्वाद। चालू विषय सुरुवात, चालू विषय सुरुवात। पण तम केरे जो मारो मुंडो तमार सामू न तमार मुंडो मार सामू। हा। आधी कवडी पण लबाड वात छ। कवडी लबाड वात छ। कवडी लबाड वात छ। आधी मारो मुंडो तमार सामू, तमार मुंडो मार सामू। कवडी लबाड वात छ। केरीज मुंडो केवडी छेनी, सेरो मुंडो मसानखारी सामू छ, मसानखारी। एक दन वोवडी जाणू लागेवाळो छ। इथंच कर, इथंच भर, लपशील कुठवर? ऊट काई खाव छ? झाडे परेर पालो खाव छ। आदर पालो खाव छ। अन ऊटेर पुटे उंदर आगो। उंदर केरो ऊटेन, उंदर केरो ऊटेन, ना ना। असे उंदर रोज भळ छ मन। इंदूर बोजा वाटेनी। इंदूर आलादी पाळले झाले जाऊन मग आदर। असे उंदर कत कत मळेनी मन। कधी मळ छ असे उंदर? चिलटार काई केदी? आपण चिलटारो सालो, गोदडी आपण, रग आपण, घर आपण, पलंग आपण, मोरी मारी चिलटा आव छ अन काने कन आनतानी गुई काई क छ? काई क छ? काने कन आन किय। असे चिलटा रोज भळ छ मन। असे चिलटा कद भळेनी? रोज भळ छ असे चिलटा। पण म माथो चलायो। साले सोये देनी है। म बॅट लायो, चार्जिंग किदो। गुई करणो। बॅट फेराणो। असे तडतड भेजाव छ। तडतड करना कुचुमा। तमार तो करा तो वापर खोडी बुंदन खाली मार मन मालम छेनी। ये डॉक्टर कसं नाही आहे? थांब नी तू। हा, सारी बीमारी दवा दे। हा। वा। हा। हा नी। करे? आई रा। भजन क छ? हा। छोरा पाच बापेरो। वा, सारी जगेन पोसरो। छोरा एकलो सारी जगेन पोसरो, जगेन। केरो तो नी गोडे माई आपण या गोबरे माई गोरखनाथ, कुण पूछो तो? म कोछु आधी बाटी जाळ कालच लो। म कोतो काई भावात? पोथी पुराणेर वात काढो तो काई म? म्हणजे यार, तोन दुसरो काई जमेनी। दुसरो काई जमेनी। छाती ठोक, कलम करदू छु कलम। तोन फक्त भजन जमा छ समाज भडकायेरो। तोन भजन जमा छ पोथी पुराणेर विरोधेम बोलेरो। तू अब दुसरी कडीन केवाळो छी, गोपीचंद राजारी बारसे राणी। बारसे राणी पण एकी कोनी जाणी। हा। ये भजन तो आहे। हा। गोपीचंद राजा। तोन खेळ जमेनी। ए। जमे दुनी। हा, हा। छोडन बोल। जमेनी। हा। हा। सद्गुरु नवरा केला ग बाई, सद्गुरु नवरा केला ग। सद्गुरु नवरा केला ग बाई, सद्गुरु नवरा केला ग. ओहो हो. धणी कर आंगडी धणी. धणी करे पराशिवा ते कळाच. धणी कळू लागत धणी. जते ताणी धणी करेसनी, वते ताणी 22 टेटेम फरेसनी. आंगडी धणी कळू लागछ. जन प्रमाण केछ. सद्गुरु नवरा केला ग बाई, सद्गुरु नवरा केला, सद्गुरु नवरा. दिलीप राम राठोड. दिलीप राम राठोड, मुडाना, हनुज गोदडी झाड करन 21 रुपया. हा, 21 रुपया गोदडी झाड. अतरा समाजेर निंदा किदो, पोथी पुराणेर निंदा किदो, बामणेर निंदा किदो, खिचडी भजे पुरता 21 रुपया कोई दिने? खिचडी भजे पुरता. हा. हा, हा. हो. सुंदर सिंग बळीराम चव्हाण, रुई. काय, काय? सुंदर सिंग बळीराम चव्हाण, रुई. सुंदर सिंग बळीराम चव्हाण, रुई तांडा, इंदूर समिती. ए बापू, अथांग सागरची तोन रिसमी साथी येतो माईक मेल दूचू. माईक मेल दूचू, पण हेटेती बोलेर छेनी. तोन काई बोलेर छ तार नंबरे बोल. काई बोल रोचू? पाच बापेरो, पंच महापुरुषेरच. आणि किंवा बाप रे, वायू, पृथ्वी आणि आकाश. सोहम पवित्र परमात्मा पाच तत्वे कनती, बोलो काई? कोनी बना? साले, हमारी चलती तो तुम्हारी क्यों जलती? चला गए। तम भजन बोले तो माईकेमा बोलो. शाबास. अटे भी कोई बोले नहीं. वाह. ये नंबर सेकंड लागे. हा. नंबर सेकंड लागे, व्यवस्थित बोलो, पण माईकेमा बोलो. ऊही कूचू तोन, ऊही कूचू. कुडी आहे महासती, तिला आहेत पाच पती. म कुडीर वात को कोनी, तो श्वासेर वात करोचू, श्वासेर. कुडी आहे महासती, तिला आहेत पाच पती. आप, तेज, आकाश, वायू आणि पृथ्वी हे पाचे कनती तो ई बणी. पण श्वासेन बणावाळ पाच लोक छ महाराज. जर आतो येतो पॉइंटे पा, तो सॅल्यूट करीव म. तो सॅल्यूट करीव म, सॅल्यूट. आते येतो. तू जेही पूछीस, मार सद्गुरु मन लार कोनी रकाडो. तू जेही पूछीस, तो म तरी एक पूछूचू तोन. नाय धोय चुतिया, नाय धोय चुतिया, तिलक लगावे बाजी. 6 महीने नहाए नहीं किए, उसे राम राजी. रात भरेम के तो चाल, रात भरेम. मार पिसा तोन, मार पिसा तोन, सपारी तोन. यूट्यूब पे. ये पॉइंट है। हेटेती काय म्हणजे, ही आली, तीन दिवस बाप काय? हेटेती काय, ही आली, मतन होई परा. हुडे तू? कलकी कोलीन मनशिकान चाली? हुड परा. पॉइंट झाल्यामुळे का, नाय धोय चुतिया, तिलक लगाए बाजी। 6 महीने नहान नहीं किए, उससे राम राजी है। हाँ। करेल। सद्गुरु नवरा केला ग बाई, सद्गुरु नवरा केला ग। अहंकार सासरा मारिला, अहंकार सासरा मारिला, खड्ड्यात नेऊन पुरला पाहिजे सद्गुरु नवरा केला ग। ओहो हो हो. मन कीस तू दुसरी चालेम नाचणी रावळात. मन कीस तू मन. पण नाचता नाचता गळाला देवाचा पितांबर. देवाचा पितांबर. येत नाच. हा. फक्त डीजे मत नाच, बांगो, बांगो, बांगो. सारी रात हांगो. येत नाच. आता नाचो. हरिनामे नाचो. येत नाच. नाचतो तो नाच. वा. तो नाचो मत रे, सुन मत करो. हा. तालीम. अहंकार माझा सासरा. अहंकार नामेर ससरेन मार. जनार कडीन को तो आशा ये याडीन मार. लोभे बापेन मार. लोभेम जर मनक्या पडगो तो तीन मजली माडी रेद भिया, सुदो सट रस्ता रेद, खेतवाडी रेद, पण लालचेम न लोभेम जर मनक्या पडगो, तो मनक्या रेल्वे पटरी परती सटकगो, सटक. जो तोन दिनो छ, ओन समाळन कर, आणि ओन समाळा सारू आंगडी सद्गुरु कर. आणि सद्गुरु जो किया, जक्को वात मान, जक्को वात. कच्चा बे कच्चा, तू नहीं गुरु का बच्चा. काई भजन जमच तोन? हा? करण भजन को. सद्गुरु नवरा केला ग बाई, सद्गुरु नवरा केला ग. शेळी मानून भक्ती आणली। शेळी मानून भक्ती आणली। बोकड्या मी कापीला ग बाई सद्गुरु नवरा केला। ओ हो हो हो। जब बकरी ने वाघ पकड़ा। जब बकरी ने वाघ को पकड़ा। वाघ पकड़ा। उनको कौन छुड़ावे? उनको कौन छुड़ावे? हाँ। इसीलिए तो लोग बोकड़िया काप रहे हैं। उसको हम खा रहे हैं। आध्यात्मिक आणि बेसनी कच मन आध्यात्मिक. हुड सुकाळी तोन काई जमत. बोलो आध्यात्मिक सर. आध्यात्मिकेम बेस कच, आध्यात्मिक. बोलो ना महाराज. हा, कोण? हा. 3 मिनिट रेगे. हा. जब बकरी ने वाघ पकड़ा, उनको कौन छुड़ावे? जते ताणी सद्गुरु करेनी, भक्ती करेवाळ कोनी, जते ताणी भक्ती करेवाळ कोनी, वते ताणी अहंकार रूपी वाघ आपणेन छोडेवाळो कोनी, वाघ आपणेन छोडेवाळो. हा, करण भजन करता। सद्गुरु नव राखे लागे बाई, सद्गुरु नव राखे लागे। या। हो, हो, हो. एनर्जी स्टिंग, एनर्जी स्टिंग. वन का स्टिंग। हा. एनर्जी का किंग, वन का स्टिंग. स्टिंग. स्टिंग पिऊ लागत आणि एनर्जी आव. अरे दिनेश भिया, 57 वर रनिंग छ भड्या. 57 वर्ष. 57 वर्ष रेगे. तरी यात्रा कडक महाराज. दी पोत रेगे. तरी यात्रा नातच. आज आणि वो डॉक्टरेन पूछ, काई हुड सुकाळी. डॉक्टर, आपणेन जमत जो कोई पब्लिकेन क. वा. आपणेन जे जमत जको पब्लिकेन क. आणि राहू केतू चांदान गेली गे, सिडियान गेली.